Wild boar, footprint of wild boar. He went this way, it seems. This is the bamboo shoot we are looking for. The road here. Game ko lo. Game ko lo. Hi, welcome to the video. I'm going out to the jungle again to get some bamboo shoot. So, enjoy this video, the adventurous video. Oh, vong kere. Daki thelo, daki thelo pala wo. Oh. Daki thelo pala, so na ani. Mai dai, ito mai dai tara. Jungle king ta khawai to. Hana ta. The village prince. Har rakalo po ha. Hana rakalo po ha. Ismail. Thai chau bai yo. Do pala ni ba. Pangel ne sa cha. Chum king hudan lai to do pala. Pushun khon no wa ga khuzure. Hana ya. Ko ga te khon no wa ga khuzure mzan ne. Oho. Ye. Ko ko ne ka ju lo. Ju mo we yo. Ju mo we. New din, new din sa je mai. Doli je. Nago shogi doli je da ba. Ho ba begini. To do. Zoso, zoso. To da re. Wa shon to mo ne bro. Ne ba. Tu tu ba hai. Ha. Teso. Hata za fresh to to chewe. Thong to na mai ni. To wing ope. Cho to to som de yer cho. Wai lo ko ta ba ge. Ha ne pulo. Reverend Bala. Kano karo ba ti ai ni ba ya. Ai la go, tulon ba wala do. Mai go. Ko ai sa da da ki ma da. Ana apu. Liba country di na. Ana sam ne. Duk kal mu la sa ya. Ei, mai duk la ne. Duk bu jal je ma dong mu. Okay, ifu. Suba de ya ba, yo lo ba. Kal re pu. Dau di mai te. Oh, to. Ai ya. Ne to yu na. Zogo na da ga na. Liter ali lara ne. Nzo puto puto ani, ikon ya tiran puto ali kene. Tani pu bam sa. Siko ta to ibe da. Quick break pulo ni. Hau da kare. Ani mi kana rakal puna. Lai ho. Wo rakal puna sa bu ni. Dai sai biro. Nui na. Ai, ya ta ke le bu. Nui ke ba. Dai sai biro. Atan yona. Namai matu. There's no more sorrow. Nakai so mo ta mai thule ni. Te bu ta re. Kai ta ba la. Satan ni ba da. Yo, hoi dabla. Sisi jang ai dabla. We. Kampai di sa. Ndaki. Hore na. Kina thela lo le se. Ni hine do chidou ni ta khere ita le ne. Chuni video start chutan be. Adam, ivan mogo. Sidua da tu lem na, tu de go na, sidua tu le, Adam, ivan hai tu le sim na. Tu le je ti lu lu jo go na. Ho, na ne. Ba. Camera tisibo ta ga. Nga pare. Diki thalo khele dal dawe. Yo yam he, so yam he yo. Ra parao ira. No li la ke dio. Kore phuya li ngole. Again. Wild boar, footprint of wild boar. He went this way, it seems. This one. Here also. That's the footprint of wild boar. A loner. Hiya! Hai, hai, chile wo. Ana, dai chi da, kotom. Bamboo shoot. This is the thing we're searching. Bamboo shoot. Kale. Oh, very big. Like this. Demo da mo. 100 kilo above. Oh, very big already then. Hey, hey. Nako, kau pun tala ya mo. This plant is edible. Really. The smell is so lovely. Yeah. It's really matching with the dry fish or dry meat. Kai ta ka la di. Hai te wa jaga sika mo ya. Hai tai ta le ne. Man ta la da da. Wait. Wildcat. This is the footprint of wildcat. So many wild animals in this jungle. Interesting. But sadly, so many are already endangered. Uru! Pasulu bu ta cho. Deki hake ta palo ni cho hake ta sulu re ta. So, mai hai kol ni hai tin ta cho ha chance pa re. Oh, hai ti bibu ta ra pa ta bu le bu. Keu ku le. Oh. Al beli biu ngau pu le da na. This is the bamboo shoot we are looking for. Wow, we bamboo shoot to we no, give to we no. Wow, we to we gain shi. Sama ke ma give to we ni da bu kan po. Dara ba se, kiwi to ra ti. Dai ka ga ra. Dai sa te han no ku ko bi ga. Pula mo ko hi de. Chura bu tabla ra. Hai, now hai pu pala ba ma. Oh. Oh. The hunt begins. Ah, ah. Ow. Thorns. Hata por na. This is it, guys. One, two, three. Lipche bara mano. They're already very big. Let's go. Hain thulai na. I'm back. Ooh. Sho za zampu ba kai poro hai. Sho za zampu ho. Bu ai phan to le pha ti bin bu le bu. Okay. Whoa. We got only so much from here. Oh. I gotta watch my steps. It's so slippery. By the way, this is my first experience. Oh, hunting bamboo shoot. Or should we say collecting? Collecting bamboo shoot. Oh, it's a good leg workout today. Leg workout to the extreme. Good thing about this bamboo is you can use it for making crafts. In this jungle, we can find two types of bamboo. One type of bamboo is this one, short. The other one is this. This one has longer one, and this one is the better one. Salajaro, et cetera. Tida sota ma biana sora na. Teki ana za baudora ma. Moro bao thu bao suda. Teki ana sora na. Jungle na ngo ju. Tai phana hai ngo ber. Bamboo tu po ko ngo lo ma. Sebi hai mai gi chara 2000 chara hai. Masana ta ba go. Oh. Wow, that's a very big, very tall tree. Fallen. Ayo yo. I got an idea, guys. Just wait and watch. Raizao le. Oh, okay, the hare. Okay, the hare. Le di wong khai gula de. Le ho chu la le bi bi ne. Rao khai da. Le chu la le pa bo bo pa ku dam de. Te pa rao khai ne. Oh. I forgot my knife. Hey. Pai ka dai shi zu ge. Kai te kai ngai kai na. Damn it. So freaking tired. And the bro is right here. I forgot him. While I was giving good lecture to you guys, I totally forgot my knife. Raizao le te. Raizao le to ne. Ka di ko pho ka ke. Hazim sa. The good thing is that I could still find it. Back to the fun. Woo! Tarzan! Oh, my Tarzan! Nah. That's enough. It's about to rain. I mean, it's already raining. Fantastic. Every time I go out, it's like this, the weather. Every time I go out to the jungle. But no worries. We are properly sheltered with the leaves of the bamboo and the big trees. No worries. So misty already. Looking gothic. Kouti ai veda nena. Oh, khitau le pagi dide. Heavy workout. Phu ba mi ra. Huh? Phu ba mi ra. Half. Half. Phu lai wo di da. Yes. Tu vela so. Yes. Now, here on. Now, sequence. Ko da su lai koto je koto la ki ki kam di. Ki kana next time. Summer, summer ko winter. Christmas liki. Voso kulen koto lai mo. Idea di wi de. To wi la cho de ke. Ko phiu lo ma. Ki ki lo ma. Finish. So tu na kama mana tu na bela mo. Man mau di. Oh, di ke ana ngam mo, ai pe tu ve da va na bo be na. Stay hydrated, guys. It's a reminder. Pe tu le ka di. Phukha da na. Tadi phukha. He's so full. You go to heaven. Ala, te dau hol mora. Get that. Eat that. Bleeding. Bleeding stop. So je mo satana pa. Bansong halawer. That's the sound of wild pigeon, the green one, the green wild pigeon. We are back to the top of the mountain. Khai para ita. Ne ta shulu be. Ta shulu ne cha ta khai para king khai para ne. This is all we got today. Let's go and see the rest, how much they got. Daoli, holu samne. Pu pa via le re, ti tsa cho pa long, hi pa long ne. Dao li. Ko ve. Oh no. Ko ve ka, hai se. Tu cho, pu long ta ra. Oh, ma tsa so ni, ni ta na shun ji ta la go. Wait. Ah, my finger. I was saying, you, ta na shun ni ta la go. Te wa, te ba, shao ta ju ka ki shao ta sha, ti ju experience na shun ni ma. Then ta ra ba. Ta bi la go. Ta o li li. Zu pa ni ta, ta o li pu lu na ni. Ta ra mai. So, I'm more than happy. Ra le na ko ve nu bon zi wa la ka khe. Ahai. Pa kho re. Le ton lo ta ho la lo ta na. Ma. Le ti lo lo ka. Cho a i ve ko ha lo ve ko. One bag of bamboo shoot. Now mine is here. One handbag of bamboo shoot. Tau tu shi la sa. Ha? Hai shon tu ju tau tu shi la sa ma. As, kumbela joga ra na. Dai ni pa ro. Na ti pui lang kum sa. Ni bo yo, te pa. Sa kule polon te pa dai. Tau hai bu ga sa sala. Ale ka pui ni se. Di so tu ha bi. Ai, des so so lo ni ko pui ka ka lo. Ra shi di to la di lo. As chung na ta do ki awen sa Pum sa. Bie mai ka solution sa. Ya, te so si pa su. Ya. Ke game ko lage. As, te pass ba. Ke ko lage. Ke kisu lage. Bodo na ko la na. Dai ra ngole ka. First, ro de. Game ko ta le. Pau bi nu re lo. Pau bi hai. Thok le thok. Pau bi ka game ko lo. Game ko lo. Ye se ke. Ka, lo lo ka. Hai. Solo bu so so ni ha solo so pe pe ba ni tsa thep le. Dara. Deba. First timer mai beginner mai wa za game na. Mai wa ta bu bu da de. Tu bu dan ta mo ra lo. Deba ra ta ra ra. Ti je experience na ta ra ba ko. Hai, hai, bige iso. Sole wo dige. Achu dot na cha ko sho na. Ma sho sa. Acha, da wai zo da. Ni ngau mo te ra, pho be. Zo ba tong da. Ko ra. Sa ga de so. Ni lo da la. Hai ju ju. Ki ki le. Asu dio. Ala ka ha de ko. Ni ma pai ni polo bla phe mo. Double deck pala ko hira. Pau mai sa sin pu be. Dau de, dau de. La la zo. Ka shu la ka. Ya. De de ra. Ni tu tu ko ka ho ra yo. Let's go. Tu done khouja. Ti mo ta la ja. Teu ti. Ina la ka. Ida khai na mo da khai le re. Oi. Hai. Jo side. Table pulare. Musu sato no sato. Risu sato no sato. Kando eromba sato no sato. Mabule. Kando dadi eromba sato to bujo la pa ne. Vao hao ta na shon hao ta za varo. Neletao video zhu vava mo ne. Zhu va na mo like sou, zhu va mo na mo like sou. Next video ne. Neletao lo ta bu kai le subscribe sou mo me ta subscribe sou ne. Oh! Ta po. Hai, gat che va, so po mo shi lai. Chi bui. Hai. Video le chi ko ngau le. Video. Hai sha ta ko le, ai to. Vao ta na sho ne ta ta za. Ta lo te ba ngau lo. Sho ki khai ko bula re to. Oi. Next video ne damo ko te vui ne bu khai tio. Next video ne da khai la. Bye.